Yang aku polisi, eh? Enggak, bukan. Cak mano? Ini kan apo, beli di apo, iyo, beli di BJ tu aku kan. Nah, baju ni bak kato tu beli 14 ribu kan. Nah, aku tu ku pasang namo bae. Lah ado pasang yang apa namanya, yang di sini tu kan. Apa dia tu namo itu? Yo, terus? Nah, pasang di sini, bak kato aku tu bedandan motor tu kan, rusak. Nah, ketemunyo di Pisang Tridharma tu kan. Nah, pas aku nak balik tu, mungkin ado cowok itu dak setuju kan dengan aku tu kan. Nah, dio ado kenalan polisi mungkin kan, dibawa ke sini aku kan, ke kantor kan. Bukan, motif kamu make baju polisi tu beli dari BJ tu ngapo? Kamu kan sipil. Ngapo? Untuk apa? Baju itu. Kan dak, ngapo? Ya, benar. Nah, kalau baju tu, aku tu baju untuk main bae, aku tu kan. Main cak mano? Baju tu. Untuk ini kenalan dengan cewek ya? Nah, cewek dak mungkin. Eh, aku ni polisi, Dek. Mak itu dak? Ado dak mak itu? Dak. Untuk gagah-gagahan. Gagah-gagahan. Dak, aku tu baju tu beli di BJ kan, bak kato tu untuk ini bae. Nah, ini kan pangkatnyo beda nih. Waktu yang viral di sosmed itu, apa, AKBP? Kombes. Eh, apa? Kombes. Kombes ya. Nah. Nah, baju yang coklat yang waktu viral itu. Yang coklat. Kemana bajunya? Nah, kalu itu baju di BJ juga 14 aku beli. Berapa ribu kamu beli? 14 ribu. 14. Terus? Kalu untuk kalu itu baju kan, 14. Nah, baju tu jugo ado ngaku-ngaku polisi kan. Dibawa jugo kalu baju aku, teko helm, teko kunci rumah kan. Nah, sudah tu jugo mungkin ado kenalan aku di situ, suruh balik, baliklah kau kan. Nah, aku balik tu naik Gojek ke rumah. Naik Gojek kan, nah, sudah tu aku kesini lagi, takutnya motor tu hilang aku tu. Motor aku, pulsa tu kan. Kesini lagi. Artinya ado polisi di apa, di dalam itu kan. Intinya ngidak, aku nak perdalam, motif kamu make baju polisi tu ngapo? Nah, kalau motif tu, baju tu boleh beli di Pasar 16 kan. Iya. Nah, ngulang lagi, untuk aja kan ngulang lagi, untuk apa? Untuk apa, ya? Biar gagah. Nah, kalau baju tu, nakuti wong, atau nak kenalan dengan cewek? Nah, kalu baju tu, ibarat kata tu, eh, dak, aku dak tahu bajunyo dari mano, lah dari BJ aku tahu. Iya. Nah, ngapo makeknyo tu ngapo? Supaya apa? Supaya apa tu? Untuk simpan kenang-kenangan, baju main, jago. Oi, main kemon. Simpenan, jago tu. Ai, balik ke mano kamu? Balik di Bukit Besar. Pernah tebuang dak? Belum pernah. Ado keluarga sudah? Lah, sudah ado wong tuo sini kan. Bini, anak? Alhamdulillah belum. Alhamdulillah belum. Lah, berapa lama dapat baju itu? Izin, nama kakak siapa? Bayu. Nama lengkap. Nama lengkap. Bayu Saputra. Nah, dia nak disampaikan dan untuk masyarakat di luar sana, masyarakat sipil yang berani make baju polisi yang cacak ini, apa yang pengen kakak sampaikan? Kalu bisa, usah lagi dipakai baju ini. Baju ini ibarat kata tu merusak citra kepolisian kan. Apalagi kalau sampai salah diguna, diartikan gitu, Cak. Gitu. Iya, benar. Sejauh ini kamu lah ado yang ini dak? Ngolai wong apo cak mano? Alhamdulillah, dak katik. Kalu ado terbukti cak mano? Alhamdulillah. Terbuang. Terbuang. Alhamdulillah. Siap mempertanggungjawabkannya? Alhamdulillah belum itu, Mbak. Nah, berapa lama kau pakai baju itu? Nah, kalu baju itu baru jugo aku. Berapa? Berapa lama? Cak, baru satu mingguan itu. Baju itu. Beli di BJ, tahan nempah namo. Dewek, nempah namo dulu tu keluar duit. Kalau duit tu 8 ribu di rumah. 8 ribu. Gawe sehari-hari apa? Peternakan. Peternakan? Nah, ayam, bebek. Buka warung, saya di rumah kan. Oh, iya. Udah. Sekarang kakak diamankan di Polsek IB 2, ya. Oh, iya, mantap kau tu. Aku nak gelar-gelar kau ni. Jangan lupa subscribe, share, komen, dan like ya.